ܝܘܠ ܓܪܫܐ؟ ܠܐ. ܚܠ، ܒܡܐ ܡܦܠܚ ܝܥܢܝ ܗܕܐ؟ ܐܢܐ ܘܪܒܐ ܡܝܩܪܬܐ ܗܘ ܙܥܘܪܐ ܚܣܡ ܕܦܠܚ ܗܘܐ. ܚܫܘܬܐ ܠܫܕܐ ܟܘ ܝܗܒܐ ܗܘܐ. ܐܡܝܪܗ ܗܘ ܦܠܚ ܕܪܐ ܚܣ ܣܝܠܟܐ. ܘܪܝܩܐ ܗܘܐ ܪܫ ܕܘܢܝܐ ܚܣܡ ܕܦܠܚ ܗܘܐ ܗܕܐ ܡܚܚ ܗܘܐ ܠܗ ܠܕܝܗ. ܦܩܝܪܐ. ܕܟܐ ܬܘܚ ܝܐ ܕܒܪܐ، ܐܝ ܘܠܐ. ܐܘ ܟ̰ܟܘܟ̰ܐ ܡܐܝܟܐ ܝܠܗ ܩܝܠܐ ܒܐܝܕܘܟ ܚܠܐ، ܕܐܝܡܐ ܝܠܗ؟ ܐܘܐ ܣܒܬܝ ܙܩܪܐ ܗܘܐ ܐܢܐ ܬܘܢܝܐ. ܙܩܪܐ ܗܘܐ ܬܘܢܝܐ ܓܘ ܕܝܡܐ ܚܝܐ ܣܟܟܐ ܕܗܢܐ ܬܘܢܝܐ ܘܡܫܬܝܐ ܗܘܐ ܥܙܠܐ. ܙܩܪܐ ܗܘܐ ܐܢܐ ܦܪܙܘܢ̈ܐ، ܙܩܪܐ ܗܘܐ ܟܢܪܐ، ܙܩܪܐ ܗܘܐ ܒܪܐ، ܐܝ ܓܘ ܕܐܝܓܗ ܝܠܗ. ܐܢܐ ܘܪܒܐ ܗܡܙܘܠܐ ܗܘܐ ܝܐ ܙܩܪܐ ܗܘܐ ܦܠܛܐ ܗܘܐ ܘܐܬܐ ܐܙܠܐ ܗܘܐ. ܒܫܚܫܘܬܐ ܕܐܢܐ ܚܫ ܠܝܡܘܢ. ܝܥܢܝ ܟܡܐ ܫܢ̈ܐ ܝܘܚ ܚܠ؟ ܚܠ ܚܫܘܠܐ ܓܘ 70 ܫܢ̈ܐ؟ ܝܥܢܝ ܣܒܬܝ ܘܪܒܐ، ܝܥܢܝ، ܒܘܫ ܡܢ 70 ܫܢ̈ܐ. ܘܬܚܡ ܝܠܗ ܗܠ ܐܓܘ ܡܐ ܒܬܘܬ ܒܚܠܐ ܓܘ؟ ܐܢܐ ܫܩܝܠ ܡܢܝ ܓܘ ܐܓܝ ܒܘܫ ܫܟܠ ܕܝܗ. ܐܢܐ ܢܒܠܬ ܠܐܡܪܝܟܐ ܚܠ. ܐܢܐ ܒܠ ܚܠ، ܐܢܐ ܡܪܚ ܡܛܫܬܐ. ܐܢܐ ܟܡܐ ܫܢ̈ܐ ܝܘܚ ܡܛܫܝ ܠܚܠ؟ ܐܢܐ 5 ܫܢ̈ܐ. 5 ܫܢ̈ܐ. ܐܘܐ ܚܠ، ܐܘܐ ܚܙܝ. ܐܘܐ ܐܝܬܠܢ ܐܢܐ ܘܪܒܐ ܡܪܒܐ ܬܘܪܝ ܒܪܝ، ܙܥܘܪܐ. ܪܒܐ ܚܛܪ ܝܠܗ ܒܕܝܗ. ܒܕܘܟ ܪܒܐ ܡܪܒܐ ܕܝܘܟ ܝܠܗ. ܪܒܐ ܒܫܝܢܐ ܬܝܠܘܟ ܚܠܐ ܫܪܝܫܢ. ܐܓܘ 21 ܒܝܪܚܐ ܕ10 ܝܠܗ، 2018، ܝܘܡܐ ܐܚܪܝܐ ܝܠܗ ܕܝܠܗ ܦܝܫܐ ܩܫܐ ܐܟܐ ܟܣܠܢܝ، ܘܐܢܐ ܐܢܫ̈ܐ ܕܝܢ ܝܠܗ ܟܠܗ ܠܓܡܝܐ ܒܕܝܗ، ܬܕ ܡܘܕܥܝ ܠܗ ܩܕܡܬܢ ܐܠܗ ܡܢܬܐ ܒܬܙܐ. ܪܒܐ ܒܫܝܢܐ ܬܝܠܘܟ ܚܠܐ ܫܪܝܫܢ. ܓܠܘ ܚܠܐ ܒܣܝܡܐ ܪܒܐ. ܬܙܐ ܩܫܐ. ܗܘܝܬ ܒܣܝܡܐ ܐܬܝ ܘܐܢܝ ܟܠܗ ܚܠܐ. ܒܫܝܢܐ ܫܪܝܫܢ. ܪܒܐ ܒܫܝܢܐ ܬܝܠܘܟ ܫܪܝܫܢ. ܡܐ ܐܚܘܢܝ؟ ܛܡܐ؟ ܛܡܐ؟ ܠܐ ܩܫܘܢ ܡܢ ܠܐ ܟ̰ܟܘܟ̰ܐ. ܐܢܐ 5 ܫܢ̈ܐ ܕܝܠܗ ܟܣܠܝ. ܘܪܒܐ ܒܫܝܢܐ ܬܝܠܘܟ ܫܪܝܫܢ ܟܠܘܟܘܢ. ܒܫܝܢܐ. ܒܣ ܚܠ؟ ܘܠܐ ܟܝܦ ܚܠ، ܗܘ ܩܐ ܐܕܝ ܓܘܫ ܪܢܕܐ، ܐܢ ܐܘ ܓܪܝܫ ܠܕܪ ܐܘܠ. ܫܩܝܠ ܡܢܝ ܓܝܛܐ. ܡܪܡ ܠܚܢ ܟܚܪܝܢܐ، ܡܪܡ ܬܐ ܕܚܙܝ ܠܪܢܕܐ. ܐܢ ܫܩܠܝ ܠܝ ܓܘ ܕܚܙܐ ܠܝ ܟ̰ܟܘܟ̰ܐ ܕܝܝ. ܘܠܡܪܐ ܬܐ ܒܢܘܢ̈ܝ ܘܢܘܓ̈ܝ ܕܚܙܝ ܠܝ ܬܚܪܝ ܠܗ ܐܢܝ ܓܗ̈ܐ ܕܝܚ ܓܩܪܘ. ܠܐ، ܐܘܐ ܟܡܠܘܟ ܐܘܐ ܣܒܬܝ ܠܗ، ܓܪܓ ܚܕ ܡܢܗ ܦܢܐ. ܠܓܡܕܐ ܠܡܪܐ ܕܚܠܡܐ ܗܐ. ܣܒܬܝ ܫܡܐ ܕܝܗ ܡܪܝܡ ܝܠܗ، ܡܪܝܡ ܝܠܗ. ܐܠܗܐ ܡܢܚ ܠܗ، ܕܘܟܬܗ ܦܪܕܝܣܐ. ܐܠܗܐ ܡܢܚ ܠܗ. ܝܥܢܝ ܬܚܪܢ ܝܘܚ ܗܘܐ ܠܗ ܦܝܫܐ ܡܢ ܕܝܗ. ܥܕܢܐ ܪܒܐ ܡܕܝܢ، ܒܣ ܐܘ ܐܢܐ ܚܡܝܠܗ. تقريبا ܚܡ 80 ܘ80 ܫܢ̈ܐ ܚܡ ܡܐ 80 ܫܢ̈ܐ ܚܡ. خالص، خالص ܠܗ ܐܓܪ ܡܢܝ ܗܘܐ ܠܗ 85 ܫܢ̈ܐ. ܐܝܓܗ ܒܒܝ ܚܘ ܚܘܪܕܝ ܗܘܐ.